Teuduek kheueh haba Keujruen Sikandang, keu Po Cut Lizam meuriwang haba. Ibnu Abbas deungon Cut Lizam ngon ulée balang tamong bak raja. Keundak jak peugét Keujruen Sikandang deungon suleutan nyang ka jeuet dakwa. Geubeudôh laju geutamong rijang, ngadab janjongan doli meukuta. Abbas neudaulat Suleutan Sarah, jaroe dua blaih ateueh jeumala. Óh teulheueh daulat laju neuseumah, Suleutan Sarah até tan suka. Neudrob Cut Lizam teuma neupangkée, neugusuek ulée neucom bak muka. Teuma ngon Paréh neujak meuteumé, lagi ngon gurée Ralab ngon Ja'far. Deungon Arian neumuwa meucom, seureuta kawöm peuet droe panglima. Laén nibak nyan sigala karôm, meunan kheueh muphom nibak nyang ka-ka. Teulheueh nibak nyan geutot meuriam, bunyoe-bunyoewan miseue keurija, tanda horeumat ureuëng Asahan, geujak bantu prang tanda seutia. Óh teulheueh ngadab daulat suleutan, neuék lé rijang dalam istana. Ibnu Abbas deungon Cut Lizam, Cut Keubon Rawan sajan seureuta. Seumah Cut Bunda Putroe Sabiah, Suleutan Sarah pih ka sampoereuna. Putroe neukheun lé, aneuëk meutuwah, bak Allah tamah untông bahgia. Geubri khanduri óh lheueh nibak nyan, adat jamuan nibak meukuta. Teuma lom geutueng Po Cut Adeunan, deungon Adian sajan seureuta. Óh teulheueh makheun geusimpan hidang, Abbas ngon Lizam daulat lom raja, seureuta sinan Paréh Suleutan, Po Cut Arian laén peutuwa. Jaroe dua blaih sigoe neuangkat, Ibnu Abbas buka suara, amphon tuanku doli hadarat, tuwoe ngon silap amphon beusigra. Khaliqul Alam nama Ghafurun, Tuhan peuamphon sibarang desya. Deungon peurintah Suleutan Bahrun, kamoe neusurôn keunoe dum teuka. Ngon ulée balang bandum ka meuron, keundak meujunjong kawôh mulia. U ateueh ulée kamoe meuseuôn, bak ubon-ubon nama jeumala. Deungon nyan sabab nyang jeuet troh langkah, harab seudeukah Tuanku Raja. Nyang phon meuharab rahmat bak Allah, dudoe afuwah Nabi Mustafa. Meuharab ubak doli janjongan, lakée seunangan nanggroe seuntosa. Yakin ikhlaih até di dalam, sinyak Cut Lizam aneuëk meukuta. Seureuta kamoe pih rindu deundam, keu bawah kadam doli meukuta. Meugah tuanku ka roh neumuprang, Keujruen Sikandang lawan meukuta. Sabab asai phon nibak Burian, jibri aiban harab mulia. Bandeng umpama deungon teuladan, hana ubah ban aneuëk miet bana. Gohlom nabida peurangui dijih, jitoh lé najih bak punca ija. Geurah deungon ié nak bék lé najih, nak gadôh habéh ngon ceumalata. Hantom na gadôh ija geureupang nibak lakuan ubé nyang kaka. Meunan keumisé Keujruen Sikandang nyang ka geumuprang deungon meukuta. Ngon sabab aneuëk Said Burian, ka roh geulawan harab mulia. Lagi lom misé saboh teuladan, doli janjongan sakét anggota. Sabab jeuet sakét badan ka leumbam, darah nyang hitam jidong bak rungka. Teuma jiteuka tabib nyang ajam, jipiep ngon beukam darah keuluwa. Meunan umpama Said Burian, ka gadôh peujam jiplueng jibungka. Tinggai di gampông Keujruen Sikandang, bukon that sayang ureuëng ka tuha. Jinoe tuanku harab meuribée, bungöng mangat bée mawö ngon jeumpa. Hajat ngon kasat lôn boh bak ulée, kamoe meulakée harab simata. Harab keu Allah, harab keu Nabi, harab keu doli haté nyang safa. Keujruen Sikandang kamoe keundak bri, bak sampôh gaki harab mulia. Lagée yoh dilée bak jeuet keu namiet, keu ureuëng keumiet nanggroe ngon kuta. Bék roh neusipak nyang hak neucutiet, sabab aneuëk miet rugoe nyang tuha. Said Burian pih ka hana lé, ka jiplueng u glé gadôh jibungka. Sabab jipeubuet hana simiséh, jinoe pih bék lé meudakwi dakwa. Habéh tuanku narit bak kamoe, nibak uroe nyoe beutroh ban pinta. Pintoe harapan luwahan bagoe, ngon langét bumoe luwah lom raya.